Lenstitisyon. En nonmen Gappy, zot konn li? OK, sa lenstitisyon se Komisyon Elektoral. Mon ti le koz ek zot, parski partou dan mon bann parkour kot mon'n pase, dimoun in demann mwan, me tyonbo en kou, me sak fwa nou fer rali, nou en ta dimoun. Sak fwa nou war nou bann dirizan i koze, nou konnen nou annan en kantite sipor. Me sak fwa rezilta i anonse, toultan ou tande i annan en pti problenm in arive, e sa lot i pas devan. Alor, sa i en gran konsern, e nou dan LDS, se en keksoz ki nou pe pran tre, tre serye. Mon anvi zot konnen. Annefe, nou, nou'n ekrir Komisyon Elektoral pour dir avek li, parey lakour, however, ti dir zot, ti annan serten prosedir ki ti pe pase ki pa swiv lalwa. Par egzanp, ler ou antre dan stasyon, i annan en rezis i mark ou non. Ler ou al vote, i annan en garson oubyen madanm i donn ou en papye vote, i napa rezis li, en. I annan zis en bout papye vid. Ler ou vini, i met en pti tik lo la. Ler ou vini, ou dan LDS ou, met zis en tik. I annan dimoun ki ler i antre anndan, i donn de papye oubyen trwa papye, i met trwa tik kont sa dimoun. Napa en non la, zis en papye. Ler pou al konte, i dir, ferm laport, nou pe al konte. Byensir ki arive, i dir, pran sa rezis, met laba, sa enn ki annan non lo la, ki annan en tik kont sak dimoun ki'n antre. Sa zot met de kote. Personn pa gete konbyen dimoun antre dan stasyon. Zot konnen lekel ki al gete prezan li? Sa papye ki sa msye in met de trwa tik lo la, ki napa okenn non lo la. Sa i byen sa? Savedir dan sa distrik, sa msye i kapab dir in vwar 3800 dimoun ki'n antre. Lo rezis ti annan zis 3500, i annan 300 dimoun ki'n antre ladan, in vote e in vot Lepep. E tou keksoz i korek, akoz i demann li konbyen papye ou'n donnen. I dir 3800, i dir konbyen papye vote i annan dan bwat, 3800, tou zafer korek? Wi, Chief, tou zafer korek. Me i pa korek, akoz zot in vol nou dan stasyon. Sa kalite vole, nou'n demann Komisyon Elektoral, fodre nou adrese. Annefe, nou'n ekrir zot, nou'n demann zot en miting, zot pa ankor reponn nou. I annan plis ki 2 semenn. I annan en lot fason ki zot vole. Ler ou antre anndan, i kriye Albert Alcindor, dizon, al lo latab nimero 1, lo sa rezis, i met en tik. Me Albert Alcindor, i aparet lo latab nimero 2, nimero 3 ek nimero 4. I pa'n ganny tik lo sa bann li. 5 er apremidi pase, en dimoun i dir li Albert Alcindor, i al lo latab nimero 4, zot tik li, i antre anndan, i vot de fwa. Eski sa i byen? Se sa bann keksoz ki nou, sa fwa si, nou bezwen fer sir pa ariv ankor zanmen dan Sesel. Alor nou, nou'n ekrir Komisyon Elektoral. E la ozordi, mon profite pour dir zot, e mon pas en mesaz avek Komisyon Elektoral. Silvouple, zot la pour deservi piblik Seselwa. Zot la pour deservi zot tou. Zot annan pour zot annan lakourtwazi pour omwen reponn nou let. Dir nou, wi, nou'n ganny ou let, wi, nou pou diskite. Me pa dir nou, a, Lasanble in dizoud, rezis in fermen, nou pe al konmans prosesis, nou napa letan pour koz ek ou. Parski la, zot pou vol nou ankor. E nou, nou pe dir avek zot, nou, nou pe port sa a latansyon tou dimoun, ki nou, nou pe al kot zot, e nou pou met presyon ziska ler zot dakor pour refer bann prosedir normal, parey lalwa i demande. Dezyenm keksoz, mon ti a kontan dir zot, e Nicolas in koz en pe lo la, annou pa les nou ganny antrennen par bann dimoun ki anvi diviz nou. Mon krwar zot konnen rezilta e prosesis dan Lasanble Nasyonal ki mannyer vot i marse. I tre senp. I mars dapre ta ki pli gro. Savedir ler nou pou al konte, sa ki gannyen napa zafer 50%. Zis i gete lekel ta ki pli gro. Be lekel ta ki pou pli gro sa fwa si? LDS. LDS ki pou pli gro. I annan keksoz enportan pour nou mazinen. Sak fwa eleksyon in ale dan lepase, annou regard en pti pe ki mannyer Lepep in fer li. In sorti depi SPUP, in vin SPPF, apre in vin Lepep. Sak fwa in fer sa, son ta in vin pli pti. I kontinyen vin pli pti. Me selman, i reste koman 45% dizon ozordi. Nou, nou 55%. Sa mwan mon krwar, nou 55%. Nou pli for ki zot, nou. Malgre ki nou pli for ki zot, nou 55% i bezwen reste koman en blok. I pa kapab vin 40% avek 15%. Pa kapab fer sa. Akoz si i annan 40%, 15%, sa msye i annan 45, i pou pas devan parski li son ta i pli gro. Savedir nou tou, nou bezwen reste ini. Ini koman LDS, ki nou pou ranport an blok koman mazorite e nou pou selebre enn fwa pour tou annan en Lasanble ki endepandan kot bann dimoun. Get sa bann dimoun ki la. Zot krwar bann dimoun ki per koze? Personn pa per koze. Me anplis ki sa, i pa zis pa per koze. I konnen ki pou dir ler in ariv ler pou dir. Sa osi enportan. E se pourkwa nou kont lo zot pour zot fer tou sa ki zot kapab, pour zot ekout bann mesaz, pour zot siport nou dan tou fason ki zot kapab. E nou, de nou kote, nou pe travay tre, tre for pour fer sir ki sa eleksyon, sa fwa si, zot pa pou kapab vol nou ankor. Sa fwa si nou pli for ki zot. La, les nou dir, nou, nou pli for ki zanmen. Nou, nou la. Mon bezwen repet parey Msye Sel, nou la. Nou la ozordi. E nou la, wi, nou se nou la. E nou pou fer li kan mem zour e ler li anvi anons eleksyon. Alor, reste fidel, kontinyen vot pour LDS. Mersi bokou e nou pou vwar zot ankor tre byento. Mersi.